Hasil kerja yang bagus. Hah? Kalau loading sekali. Jadi kan, nanti itu YouTube kita mau togor. YouTube, iya. YouTube yang kita mau togor, bukan ini. Hah? Siapa? Tunggu, tunggu. Boleh. Baru Rajawali. Senior. Yang diganti. Gaya dulu ya. Gaya dulu. Gaya dulu. Gaya. Berapa ini? Ini tendangan bebas dari sini, Pak. Suruh. Tahu. Sampai ada surat, surat apa? Surat apa? Michael Humbu. Orang merasa ini. Orang merasa. Dia yang putih dua orang, dua tambah. Jadi Salah satu yang korban dia nabrak. Nah, lo kadiri.